Hello ripengrang, saoba YouTube channel jakkalna skijagiparang dongode, angna on·ataibo, anga jakkalaigen. Maiba ian digi monetization ong·akosa ne, indiba 1000 subscriber monetization ong·akosa. Digi jakkalna skijagiparang donggenchim ong·odero, anga ra·aigen jakkalna. Saoba saobarang jakkalna aratemang galchipgiparang, jakkalgija galna am·giparang dongode, angna aganataibo, anga jakkalaigen. Name dakemina gisik nange videorangko tarieming upload ka·aigen. Saobarang dongode aganataibo. Indiba monetization ong·akosa ne ripengrang. Noksamo ripengrang. Balwa nangna asonge donga ia noksamo. Saobarang maiba YouTube channel monetization ong·giminko jakkalna skijagiparang donggenchim ong·ode, angna on·ataibo, anga jakkalaigen. Ukosa aganatenga aro, anga jakkale nina am·e aro. Anga an·tangba channel dongode donga. Dakoba 1000 subscriber ong·nan dakpile neng·a aro gapatna man·ringjaenga. Manderangba subscriber-an ka·jaenga, subscribe-an ka·jaenga. Unasa aganatenga aro. Edo nainok bai. Eto nainok kabai.